Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de ian 15 11 month 2025 mo. Da·ode, da·alna isapko anga second-rangko ra·baha, jemangan na·simang second-ko kal·na sika, kal·e nina gita man·gen mo. Da·ode anga na·simangna da·alni isap ba target-rangko on·atna skang, mijalni result-ko bang·gija nipilatna mo. Mijalode first-o na·simangna 69 kal·a mo. 69 kal·a. Second-ode bata 84 kal·a mo. Da·ode anga na·simangna mijalode ending de namen success ong·a mo, anga na·simangna first house-kode betako on·achim. 4-ko on·a mo. 4-ko on·a, 7-ko on·achim mo. Ending de ian 5-ko on·achim, 4-ko on·achim mo. Da·ode ian 4 ending de na·simangna second-o namen success ong·a. Jemangan ending ra·oa mangsa man·engnok mo. Mijalode na·simangna ian second-ode na·simangna sal jringjring success ong·a gita re·baenga. Basakobade number, basakobade ending, basakobade house mo. Na·simangna ian baitaba salrangode na·simangna success ong·jok. Jemangan na·simang house ending-oniko tarie kal·a, direct number kal·a, uarangde man·engen. De, ripengrang, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbo mo. Aro saksa sakgipinna share ka·atbo. De, da·ode anga na·simangna da·alni isapko anga na·simangna ra·benga, jemangan da·alni isapko ra·bana sika, kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen angni isapko mo. De, ripengrang, da·alni house de, da·alni house de second-nide anga 9-ko man·ane. 9-ko man·a. 6-ko man·a mo. 9-ko 5-ni sachim. Ending de betako man·ana. 1, 6. 1-ni value-ara 6 mo. Da·ode na·sima uniko tarie kal·bo. 95, 59, 61, 16, 15, 51, 69, 96, 19, 91, 56, 65 mo. Iano mingchikungni guti ong·katgen, jemangan tarie kal·na sika, tarie kal·aibojok mo. Da·ode, na·simangna anga jemangan second-ko ra·engachim, na·simangna second-ode namen salanti gitan success ong·a. Mijalode anga na·simangna first-o, second-o 69-ko on·achim mo direct number-o. First-o kal·sojok, jemangan na·simang second-o kal·na gita namen jajajok mo. Jeba ong·bo, da·alo na·simangna anga angni isapko ra·benga. Da·alni pair number-ko anga skanggipa on·atchengna. Da·alni pair number-ode direct number-o na·simang kal·na sikgiparangde pair number-ko kal·gijaba donaibo mo. Da·alni pair number-ode 55, 88, 66, 00, 55. De, ripengrang, na·simang unikode, jemangan ra·na sika mo, na·sima ra·na kusi ong·ode ia 00-ko ra·e ni, ia 55-ko ra·e ni. Ia 55-on minggni donga. Jeba ong·bo anga na·simangna mingsade 55 ong·ja mo. Mingsade 55 ong·ja, 11 sa mo. 11 sa. De, da·ode na·simang unikode 55-ko ra·e nibo mo, minggniko. De, da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-ode, da·alni direct number-ode ian 51. 51, 59, 58, 20, 25. De, da·alde na·simang unikode, ia 20-ko ra·e ni, ia 51-ko ra·e ni mo. Jemanga ra·na sika, ra·aibojok. De, da·ode, bon·kamao hit number-koba anga ra·benga. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number-ko kal·na sika, 28, 29, 40, 41, 48. Iako ra·e nibo mo. De, ripengrang, unikode na·simana 29-ko on·atenga. Ia 40-ko on·atenga mo. Jemanga ra·na sika, ra·aibojok. De, da·alni video de, rangsan nisogipa sakantikon mitela.